Jude 1 gu 1 gasu 25 tang. 1. Tingwang niu kupad khaijiu Jesu Khrista niu gukhaibo nai Papiu Tingwang lungsabo hangga lungbam mai khuga Jesu Khrista vangpiu James singna Jude khugasu. 2. Lungsasibo, agi-manaibo, khatdi lungsabo, siniu phuibambo thiululo. 3. Kakungbo chakadung yo. Iniu naliu khuga aliu mathiu gu juringbo lamga raora matanjiu bamboga, Tingwang niu pamaidung leng malot khatniu tingtheng leng pikhaibo malum jengniu aphenra naliutu kachu khaira pageng bam mide. 4. Palamra charatu simak maidung naliu ruangga simak jengjiu ngut mide. Paliura aliu Rawang gu lungsiat lamga din kadatlujiu, paliu pumniu masenbo npui npiu thiubo situ marilura kambo maidung-e. Sichiujiu paliuniu aliu wangpiu khatna khatbo Rapiu Jesu Khrista tu suimak maidung-e. Paliuniu daorabo damse masanbo ariakniu nda dinkhai masuang mibo-e. 5. Naliuniu haibo hina sibam liudi, iniu naliutu maningtao khai lanni-e. Chiubora Rapiu niu Egypt kadih gasu Israel maidungtu kalan khai lubo saiga malum mak maidungtu kam maha mide. 6. Siga mazadung siniu paliutu pikhaibo pumtan rigasu nkiujiu kamken mibo. Chiubora paliu bam situ phut mibo jengniu, kadibo tingmik ga ladjan thiura Tingwang niu paliutu ratlujiu tingtheng tamiubo bamgase khai nbamme chiubo maningtao lulo. 7. Sikumjiu Sodom nai Gomorrah khatdi sibo wangjengga bambo namdakdung sidi npui npiu thiubo khatdi katanakbo ngamse mazadung kumjiu tenkhai mibo mai hinatu tingtheng gu chariubo chami siniu sajai pikhai rabose mathiutu kachan khaibo-e, chiubo maningtao lulo. 8. Sichiujiu paliugu madu ngaosai suijiu paliuniu paliu pumtu nuan ga jukhai-e. Sichiujiu paliuniu Tingwang gu pumtan situ lukhai makge, khatdi pakendibo situ din masa-e. 9. Dithubo maza Michael katangniudi, Satan situ Moses pumlamga ngijiu ariboga haikumbo kasabo ladse dintangkhai makge, chiudi, Rapiu niu natu rukhaibo thiu milo, chiubo ronna dinkhai tamibo-e. 10. Chiudi singnamaidung sira paliuniu sitang makbo lamga arijiu bamme, chiudi khaoring kumjiu paliu lungchun kasabo siniu paliutu kam mahajiu bamme. 11. Paliu haira dejiukha sansabo thiu ralo, Cain niu tadbo npuiga paliu tadkhai kam mide. Palamra tasen chalan jengniu Balaam gu kamaobo npuiga tienkhai mide. Korah kumjiu paliu chari thiujiu paliutu kam maha mide. 12. Paliu mangam kahabo siniu naliu maduigu katiu-tiu aruangbo gadi kam taniajiu bamme. Paliu haira paliu leng ronna kasimai-e. Paliu haira tingkainiu phungtad kinbo tadui jaomakbo kamuang kumbo-e. Paliu hai masi makbo singbang kumbo-e. Sichiujiu pamen katang pipad mibo chaken singbang kumbo-e. 13. Paliu hai paliu mangam kahabo tienkam siniu duipuiga tingkainiu hun kabuak khangbo tadui ta kumbo-e. Paliu hai jonkinbo chagandung kumbo-e. Sichiujiu paliutu tamiu thubo bam gase tingtheng lengkhai mira Tingwang niu kadenkhai mibo-e. 14. Adam gasu chaken chania lungga Enok niu paliu lamga haichiujiu din masuangkhai mibo-e. Phuilo, Rapiu niu pagu masanbo mazadung sang sangtu puilujiu wangrabo-e. 15. Sichiujiu charatu simakbo ngamkam hina, khatdi charatu simakbo ladlui dinkhai mibo hina ladjan thiu rabo-e. 16. Paliu haira pawan machang takhanjiu, khatdi maitu ronna madam khaijiu bammai-e. Paliura paliugu kasabo maningga ronna tadmai-e. Paliu ronna wasao thiujiu, paliu leng gengrabo donniu maitu kabuak khaibo lad ronna dinmai-e. 17. Chiudi akamai yo, Rapiu Jesu Khrista gu ladlangtad maidungniu karaiga naliu khuga dinkhai mibo maningtao lulo. 18. Paliuniu naliu khuga din-e, kanambo wanse wangboga charatu simakmai paliu maning ronna kammai padrabo-e, sichiujiu naliutu nuimen surabo-e. 19. Paliu haira paliu maning ronna kamjiu paphom paphom kampad maidung-e, paliura hiupuina daomakmai-e. 20. Chiudi akamai yo, naliura naliugu masanbo malum gase matipjiu bamlo, khatdi masanbo hiupuina pumtan ga kakheng thiujiu bamlo. 21. Tingtheng karingbo daora aliu Rapiu Jesu Khrista gu lungsiattu khuanjiu, Tingwang niu lungsaboga naliura bam lulo. 22. Malum masajiu bammaitu chalungsa khailo. 23. Paliutu chami gasu juken khaijiu gu khailo, khatdi paliu pumniu nuan phungjiu pingbam maitu lungsa khailo. Chiudi npui npiu thiunibo paliu phaini situra mareng lulo. 24. Sichiujiu naliu phi masui makra gukhai ngambo, khatdi pagu kendibo suangga kamaobo hajiu naliutu pijiu chapkhai ngamra. 25. Khatna khatbo aliutu Ranpao Jesu Khrista pen gasu chakhuang thiubo, pakendibo kangambo khatdi pumtan hina nda pawan su makbo gasu tuhoidi, tingtheng tingthengdi Tingwang kendibo thiu milo. Amen.